ဢၼ်ၵႂႃႇသၼ်ႇတိူဝ်ႇၼႆႉ ၵေႃႉၼႆႉၼႆႉ မၼ်းပဵၼ် ၵေႃႉၼႆႉ ၵေႃႉၼၼ်ႉၼႆႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ တၢင်ႇဝႆႉၸိူင်ႉၼႆၼႃႇ။ သူၼ်ႇတူဝ် သူၼ်ႇတူဝ် တၢင်ႇဝႆႉ။ ဢေႃႈ မၼ်းပဵၼ်မိူၼ်ၸိူင်ႉ သူၼ်ႇတူဝ် မၼ်းတေမီးမွၵ်ႈသၢမ်ပွၵ်ႈၶႃႈၼႃႇ။ သၢမ်ပွၵ်ႈၼႆႉ မိူဝ်ႈ 2006 ၼၼ်ႉ ပဵၼ်မၢၼ်ႈႁဝ်းဢေႃႈ။ ဢေႃႈ။ မၢၼ်ႈႁဝ်းၼၼ်ႉပဵၼ် ပဵၼ်ယၢင်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ၸႃႉ ပရူဝ်ႇသႅတ်ႉသၢႆႉၸႂ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ၼၼ်ႉၼႃႇ ပဵၼ်မၢၼ်ႈလႂ်ၶႃႈ။ တႆးမီးၵေႃႉၼိုင်ႈ ဢၼ်ဝႃႈ ဢၼ်ပဵၼ်တီႈ SI ၼႃႇ ထႅၵ်ႉၶႅၼ်ႇၼူဝ်ႇလူဝ်ႇၵျီႇ ၼႃႇ မီးၵေႃႉၼိုင်ႈ ၼၼ်ႉ မိူဝ်ႈ 2006 3 လိူၼ် 7 ဝၼ်း ဢၼ်ၼၼ်ႉ ၼၼ်ႉ ၶဝ်ၵေႃႈတၢင်ႇဝႃႈ ၼၼ်ႉ ပဵၼ် 2006 ဢၼ်ၼၼ်ႉ ၼၼ်ႉပဵၼ် မိူၼ်ၸိူင်ႉ ၸုမ်းမၢၼ်ႈၵေႃႈ တၢင်ႇဝႃႈၼၼ်ႉ ၵေႃႈထိုင်မႃး ထႅင်ႈပီ 2007 ၼၼ်ႉ မိူၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉၼႃႇ မိူဝ်ႈ 2006 ၼၼ်ႉ တီႈမိူင်းလွႆၵေႃႈ သႂ်ႇဝႆႉၶူတ်ႉ ဢၼ်သႂ်ႇၶူတ်ႉတႄႉၶႃႈၼႃႇ မိူင်းလွႆ ဢၼ်ၼၼ်ႉဝႃႈ ႁဵတ်းၶူတ်ႉ ၼၼ်ႉ ႁဵတ်းၾွၼ်ႉၵေႃႈ တၢင်ႇၶိုၼ်ႈမႃး ယဝ်ႉၾွၼ်ႉၽင် ၵေႃႈၼႆ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉၼၼ်ႉ မိူဝ်ႈပႆႇလႆႈ မိူဝ်ႈပႆႇႁဵတ်းၼၼ်ႉၼၼ်ႉ သမ်ႉသႂ်ႇဝႆႉ ၶဵၼ်သႂ်ႇၼႂ်းၶႅပ်းၽၢင်ၼႆႉ လၵ်းၶႅပ်းၽၢင်တၢင်ႇဝႆႉဢႃႈ။ မိူဝ်ႈ ၶႅပ်းၽၢင် မိူဝ်ႈပၢၼ် ၵွၼ်ႇ 2006 ၵၼ်ၼႃႇ။ ၵေႃႈၼႆ ၶႃႈၵေႃႈယၢမ်ႈႁဵတ်းၼၼ်မႃး။ ဝႆႉမႃး ၶႃႈၵေႃႈယၢမ်ႈယိူင်ႈမႃး ၸိူင်ႉလၢႆးဢၼ် ၸိူင်ႉမိူင်းလွႆၼၼ်ႉၼႃႇ။ မၼ်းပဵၼ် ၶဝ်လႆႈဢဝ်ၶူတ်ႉတႁၢၼ်ၶိုၼ်ႈမႃးသႂ်ႇႁဵတ်းၾွၼ်ႉ တၢင်ႇၼႂ်းဢၼ်ၼၼ်ႉၼိုင်ႈ။ တၢင်ႇၼႂ်း ပေႃးတၢင်ႇၼႂ်းမႃးၼႆႉ ဢေႈ ပိူၼ်ႈမီးၶူတ်ႉယူႇၼႆႉ ႁဝ်းဢမ်ႇမီးၶူတ်ႉဢၼ်ၼႆႉဝႃႈ။ ထိုင်ဝႃႈ 2007 ဝၼ်းထီႉ 13 ၼႆႉ လိူၼ်ၵျူႇလၢႆႇၼၼ်ႉၼႃႇ လိူၼ်ၵျူႇၼႃႇ ၶဝ်ၶိုၼ်းထူဝ်းဝႃႈတီႈ ၶွၼ်ႇသေႃႇတီႇယမ်ႇမၼ်းၼႆႉ ပၺ်ႇၺႃႇတီႈ သႅၵ်ႉၶႅတ်ႉထရီႇၶွင်ၶဝ် ဢၼ် ၼၢႆးမၢၵ်ႇတႃႇၼၼ်ႉၼႃႇ မၼ်းသမ်ႉဝႃႈ ၶွင်သူၼ် ဢၼ်လိၵ်ႈတႆးၼႆႉ ဢဝ်ပိူၼ်ႈမႃးတၢင်ႇဝႆႉယဝ်ႉ ၼႃႇႁႃႉ ပေႃးဝႃႈတၢင်ႇဝႆႉဢႃႉ ပေႃးလိူၼ်ဢေႃးၵၢတ်ႉလႄႈ ဢွၵ်ႇထူဝ်ႇပႃႇၼႆႉ ပဵၼ်ၶဝ်တေဢဝ်ၼႂ်းၶဝ်ႈၼႂ်းၼၼ်ႉၼႃႇ ၼႆႉ ဢၼ်ယၢမ်းပၼ်သုတ်း ၶၢဝ်းယၢမ်းမၼ်းယူႇၼႆႉ ယွၼ်ႉၼၼ်ႉၼႆႉၶႃႈ ၶိုတ်းၼႆႉ မၢႆထိုင်ဝႃႈ ႁဝ်းတၢင်ႇလႆႈထႅင်ႈ။ ဢေႃႈ ႁဝ်းၶိုၼ်းၵႂႃႇဝူၼ်ႉမႄးလႆႈထႅင်ႈ ဝၼ်းၼႆႉၼႆႉ ၶဝ်ပႆႇမၵ်းမၼ်ႈၵၼ်ၼႃႇ ၶူတ်ႉတူဝ်ၼၼ်ႉ တၢင်ႇၼၼ်ႉၼႆႉ ၶဝ်ပႆႇမၵ်းမၼ်ႈ ယွၼ်ႉၼၼ်ႉ ႁဝ်းၶိုၼ်းၵႂႃႇဝူၼ်ႉမႄးလႆႈထႅင်ႈၼႃႇ ၵေႃႈၼႂ်းဝၼ်းၼၼ်ႉ ၶႃႈႁၼ်ထိုင်တီႈလႂ်ၼႆႉ ၶႃႈႁၼ်ထိုင်တီႈ ဝၼ်းၼၼ်ႉ တီႈၼႆႉၵေႃႈ ဢၼ် ႁႃၺႃး ဝႅပ်ႉသၢႆႉမႃး သၢၼ်လွႆတႆးၼၼ်ႉၼႃႇ။ သၢၼ်လွႆတႆး။ sanloitai.com ဢၼ်ၼၼ်ႉပဵၼ် ၸိုဝ်ႈမၼ်းၼႆႉပဵၼ် ၸၢႆးမိူင်းၸိုင်ႈႁႅင်း တႆး မိူင်းၸိုင်ႈ ၸွင်ႇႁူႉၸၵ်း။ ႁႃႉ ဢေႃႈ မိူင်းၸိုင်ႈ ဢေႃႈ မိူင်းၸိုင်ႈႁႅင်းတႆးၼႃႇ မၼ်းသၢင်ႈသၢၼ်လွႆတႆးၶိုၼ်ႈမႃး မၼ်းဢဝ်သမ်ႉဢဝ်ၸဵတ်းလၢႆးယူႇ ၵူၺ်းၸင်ႇၶိုၼ်ႈမႃး ၶဝ်ႁၼ်မႃးၼႆႉ ယဝ်ႉဝႃႈ ႁၢမ်ႈဢုပ်ႇၺႃးၵၼ် ဢုပ်ႇၺႃးၵၼ်ယဝ်ႉၼႆႉ ၵေႃႈလႆႈၶၢမ်ႈၶိုၼ်း လၢတ်ႈမၼ်း မၼ်းဝႃႈ ဢၼ်လႂ်ၵေႃႈသေ ၵူၼ်းၵေႃႉၼိုင်ႈ ဢၼ်ႁဵတ်းဝႆႉ ရီႇသိူတ်ႉၶျ် ၵဵဝ်ႇလွင်ႈ ဢၼ်လိၵ်ႈတႆးၼႆႉၼေႃႈ ၵႂႃႇ ၵပ်းၺႃးၸၢႆးတီႇတီႇၸူဝ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇ မိူဝ်ႈ 2006 ၼႃႇ 2007 ၽွမ်ႉၵပ်းၺႃးၸၢႆးတီႇတီႇၸူဝ်ႇၼႆႉ ဝႃႈၼႆ ပဵၼ်မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ ႁဝ်းသၢမ်ၵေႃႉ ၸင်ႇၶိုၼ်းမႃးဢွၼ်ႇလႆႈၼႆႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၼႂ်း Shan State Online Parliament ၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈႁဝ်း post ၵၼ်ၼႃႇမၼ်း ၵူၺ်းၵႃႈ ၵူၼ်းသူၼ်ၸႂ်ဢမ်ႇမီး တႄႉ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉမီးဢႃႈ။ ၼၼ်ႉၼႆႉ ပိူင် ပဵၼ်သင်ယႃႇ ၵူႈလီၼႃႇ တႄႉ ပေႃး Shan State Online Parliament ၼႆႉ တႆး တႄႉ ၶႂ်ႈဝႃႈ တႆးၵူႈလီလီၼႆႉ မီးၼႂ်းတၢင်းၼၼ်ႉၼေႃႈ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢမ်ႇမီးၽႂ်သူၼ်ၸႂ်ဢႃႈ သႂ်ႇဢေႃႈ တိုၵ်းသူၼ်း တိုၵ်းသူၼ်းၼႆႉ ယွၼ်းတၢင်းႁၼ်ထိုင် မႃးတၢင်းဢုပ်ႇၵၼ်။ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃး တေႃႈလဵဝ်ၼၼ်ႉ ဝႃႈ သၼိူဝ်ၼၼ်ႉ ပဵၼ်မၢၼ်ႈၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈတႆး ဢမ်ႇၽႃႇတႆးၵေႃႈ ၵွပ်ႈၼၼ်ၼႆႉ ၵေႃႈ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈ တီႈသူၼ်းလႄႈ ဝႃႈမၼ်း ပႆႇၵဵဝ်ႇၵပ်းၵၢၼ်လႆႈမႃးၼႃႇ။ ယွၼ်ႉၼၼ် မၼ်းၵေႃႈ ၼႃႈႁဝ်း မိူဝ်ႈၵေႃႈ တင်းၸႂ်မၼ်းသေၼႆႉ တင်းၶၢႆ တင်း မၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇၸႂ်ႈ တီႈသူၼ်း ၵေႃႈ သမ်ႉၶိုၼ်းၵၼ် တူဝ်ၼႆႉ ႁဝ်း လူဝ်ႇ တူဝ်ၼၵ်းတႆးၶဝ်ၸႂ်ႉၼႃႇ သူၸႂ်ႉလူးၼႆႁႃႉ ၵေႃႈၼႆႉၸႂ်ႉတီႈသူၶိုၼ်းဢဝ်တူဝ်ယၢင်ႇၶိုၼ်းလီၵႂႃႇၼႃႇ ၼႆႉၼႃႇ တူဝ်ၼၵ်းတႆးႁဝ်း ၼႆႉ တေႃႈၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈ လႆႈ ႁူၺ်ႈဝဵင်း ၵႆႇဢၼ်ႁူၺ်ႈဝဵင်းၼႆႉၵေႃႈ လႆႈလီၵႂႃႇပႃး ၸိူင်ႉၼႆၼႃႇ ပေႃးလီၵႂႃႇယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ပေႃးၼၼ်ႉၶဝ်ၸင်ႇ ယွမ်းႁပ်ႉဝႃႈ ဢေႃႈ ဢူဝ်ႇၶေႇ ပေႃးၼၼ်ႉၶဝ်တေသႂ်ႇပၼ်ၼႆႉ ၸင်ႇသႂ်ႇလွၵ်းၶူတ်ႉမႃး ၸွမ်းၼင်ႇၼႂ်းလွၵ်းမၼ်းၼၼ်ႉၼႃႇ ႁဵတ်းၼၼ်ၼႆႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ 2-3 ဝၼ်း ၵေႃႈလႆႈၼၼ်ႉ ၸင်ႇပဵၼ်မႃး N3277 ၼႆႉၼႃႇ ဢၼ်ပဵၼ် ထိုင်ဝႃႈ ယူႇၼီႇၶူတ်ႉ 5.0 ၶိုၼ်ႈမႃးၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၵေႃႈလႆႈ တေႃႈလဵဝ်ၼႆႉ သမ်ႉမီးပၼ်ႁႃ ဝၢႆးလင်ၼႆႉ ႁဝ်းမၼ်း ဝၢႆးလင် ႁဝ်းလႆႈမႃးၶူတ်ႉၼႆႉၼႃႇ မၼ်းပၢင်လူင်ၵေႃႈ ၸႂ်ႉမႃး တႄႉမၼ်းပဵၼ်လၢႆးသၢင်ႈၾွၼ်ႉၵဝ်ႇႁဝ်း ဢၼ်ပီႈၶမ်းသိင်ႇၶဝ် ဢဝ်ၶိုၼ်းမႄးမူၼ်ႉမႄး ဢၼ်ဝႃႈမီးတူဝ်ၼႆႉဝႃႈၼၼ်ႉ ပဵၼ်လၢႆးသၢင်ႈၾွၼ်ႉဢၼ်ၵဝ်ႇ ပဵၼ်ဢၼ်မိူဝ်ႈၵဝ်ႇၵဝ်ႇၼၼ်ႉၶႃႈ။ မၼ်းပႆႇမီးဢၼ်လၢႆးဢၼ်ထတ်းတူဝ်လိၵ်ႈ ပႆႇမီးလၢႆးမိူင်းၶႃႈၼႃႇ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ဢၼ်မႃးပဵၼ်ပၼ်ႁႃတၢင်းလင်ၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်လၢႆးထတ်းတူဝ်လိၵ်ႈ ဢၼ်ထတ်းတူဝ်လိၵ်ႈၼႆႉ မၼ်းၼႆႉ ပေႃးမႃးသႂ်ႇ မၼ်းၶဝ်ႈမၼ်းယၢပ်ႇၼႃႇ ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ် တီႈပၢင်လူင်ၵေႃႈ သမ်ႉမႃးၸႂ်ႉဢၼ်လၢႆးဢၼ်ၵဝ်ႇ ဝႆႉမႃး လင်မႃး 2011 ၶိုၼ်းမႃးၸႂ်ႉလၢႆးဢၼ်မႂ်ႇ ၵေႃႈလႆႈမႃးပိူင်ၼၼ်ႉလႄႈ တီႈ ၶီႇမႅတ်ႉၵျိၵ်ႉ ၶီႇမႅၼ်ႉ ၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ထႅင်ႈဢၼ်ၼိုင်ႈ မၢၵ်ႇသွပ်ႉၼႆႉ မၼ်းၵႂႃႇၶဵၼ်မၼ်း တႃႇတေလၢႆးၵေႃႉ ဢၼ်ၶူဝ်းတိင်းဢၼ်မႂ်ႇ တီႈၾွၼ်ႉၼၼ်ႉ မၼ်းႁဵတ်းႁိုဝ်ၶႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ မၢၼ်ႈၼႆႉ ၶဝ်ဢွၼ်ၸႂ်ႉၶီႇမႅၼ်ႉလႄႈ တင်းၶီႇမႅတ်ႉၵျိၵ်ႉမၼ်းၼႃႇ။ ႁဵတ်းၼႆၼႆႉ ၼႂ်းၶၢဝ်းယၢမ်းၼၼ်ႉၼႆႉ မီးၸေႃႇၵျီႇလႄႈ တင်းဢၼ် တိုၵ်ႉဢၼ်ယူႇၵေႃႈ တေၶိုၼ်ႈမႃးၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ထိုင်ဝၢႆးလင်ၼၼ်ႉၼႆႉ ၸဝ်ႈသူႉၶမ်း မၼ်းၸဝ်ႈပဵၼ်ၵူၼ်းလဵၼ်ႈၶွမ်းမႃးၼႃႇ။ ၸၢႆးဝႃႈ ပေႃႈၸၢႆးဝႃႈ ၸိူဝ်းၼႆႉ ပဵၼ်ၸဝ်ႈသူႉၶမ်းၶဝ်ၵေႃႈ ၶူဝ်မႃးၼႃႇ။ ၵေႃႈလႆႈ ယိင်းၸိူဝ်းၼႆႉ ပဵၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉၼႃႇ။ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ပႃးၵၼ်ၼႃႇ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ၸဝ်ႈသူႉၶမ်းၶဝ်ၼႆႉ မၼ်း ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶဝ်ၸဝ်ႈ မီးၸႂ်ၶႂ်ႈႁဵတ်းၼႃႇလႃႇ။ ၵေႃႈလႆႈႁႃငိုၼ်းၵႂႃႇလႆႈယူႇၵူၼ်းၼၼ်ႉ ၵေႃႈလႆႈၵႂႃႇထၢမ်ယဝ်ႉ ၵေႃႈယိၼ်းလူၺ်ႈၼႃႇ ၸႂ်ႈလႄႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈလႄႈ ဢမ်ႇႁူႉ။ ဢၼ်ၼႆႉၶဝ်ဝႃႈ ၵႂႃႇထၢမ်ယဝ်ႉ တႃႇသႅင်မိူင်း တႃႇသႅင်မိူင်းတီႈ သႅင်မိူင်းတီႈမႃးလၢတ်ႈၼႂ်းပၢင်ၵုမ်ၶႃႈ။ ဢေႃႈ ၵႂႃႇထၢမ်ယဝ်ႉ တႃႇသႅင်မိူင်း တီႈယၢင်ႇၵုင်ႇ။ ၸႂ်ႈ ၸႂ်ႈ။ ၵႂႃႇထၢမ်ယဝ်ႉတီႈၼႆႈ တႃႇသႅင်မိူင်းယၢင်ႇၵုင်ႇ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ ၶဝ်ဝူၼ်ႉဝႃႈ တႃႇသႅင်မိူင်းပႆႇႁူႉလွင်ႈယူႇၼီႇၶူတ်ႉလီ ပႆႇႁူႉလီလီ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ တႃႇသႅင်မိူင်းတင်းသီႇၸုမ်းၶဝ် ၶဝ်သမ်ႉ ႁူႉၵၼ်ယူႇ။ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ ၸၢႆးတီႇၸွမ် ပီႈယၢင်ႇၵုင်ႇ မၼ်းၵေႃႈမီးမၼ်းလႄႈၼႆႉၶႃႈၼႆႉ။ ၵေႃႈ ၸဝ်ႈသူႉၶမ်းၵႂႃႇတီႈယၢင်ႇၵုင်ႇ သမ်ႉဝႃႈ ထၢမ်ယဝ်ႉ တႃႇသႅင်မိူင်း ပေႃးဝႃႈထၢမ်ယဝ်ႉၼႆႉ ၶႂ်ႈႁဵတ်းယူႇၼီႇၶူတ်ႉၶွၼ်ႇ။ ၵေႃႈၼႆႉ ၸၢႆးသႅင်မိူင်း ၶဝ်သမ်ႉ ၶဝ်တေယၢမ်ႈၶိုၼ်ႈမႃးတီႈ ၶိုၼ်ႈတီႈလွင်ႈၸိူဝ်းၼႆႉမႃး တီႈၸေႃႇၵျီႇၶဝ်။ ၼႆႉၼမ်ႉ ၸဝ်ႈသူႉၶမ်းၵႂႃႇတီႈၸေႃႇၵျီႇ ပဵၼ်ၶႃႈၼႆႉ။ ပေႃးၵႂႃႇၼႆႉ ၸေႃႇၵျီႇၼႆႉ လွၵ်းၶဝ်ၵေႃႈ ၶၢႆႉဝႃႈၼၼ်ႉၼႃႇ ၶဝ်တၢင်ႇၵၼ်မႃး ၵႂႃႇၼႃႇ ပဵၼ်ဝႃႈ ၸေႃႇၵျီႇတႆးၼႃႇ။ ႁဵတ်းၼၼ် ၸဝ်ႈသူႉၶမ်း ပဵၼ်ၵူၼ်းမီးဢၼ် ဢေႃးၸႃႇ ၼိူဝ်ၼႂ်းတႆးၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးသမ်ႉမႃးၶူၼ်ႉၼေႃႈ ၶူၼ်ႉၼႆႉၵႂႃႇ ၼေႃႈ ၵႂႃႇဝႆႉဢေႃႈၶႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းပဵၼ်ၵၢၼ်ၼႄႉၼမ်းၽိတ်းဢေႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ပေႃးမိူဝ်းၼႃႈမႃးတႄႉၵေႃႈ ဢၼ် ၵၢၼ်ပိုၼ်ၽႄႈၶူတ်ႉႁဝ်း ဢၼ်လၢႆးႁဵတ်းလၢႆးသၢင်ႈၼႆႉ ပဵၼ်ဢၼ်ၼမ်ၶႃႈ ၸိူင်ႉတီႈ ၸၢႆးၶမ်းသိင်ႇၼေႃႈ ႁဵတ်းဝႃႈပဵၼ်ၼၼ်ၼႃႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶိုၼ်းမႃးတႄႉ မိူၼ်ၼင်ႇ ၸဝ်ႈသူႉၶမ်း တေၶိုၼ်းၸႂ်ႉၸေႃႇၵျီႇဝႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶဝ်ဝႃႈၼႃႇ တေၸႂ်ႉၼႃႇ တူၺ်းၼႃႇ။ ၵွပ်ႈဝႃႈသင်ၼႆ မႃးတႄႉ မိူဝ်ႈ 2010 9 လိူၼ် 2 ဝၼ်းၼၼ်ႉ မၼ်းၸဝ်ႈယွၼ်းၶူတ်ႉပႃႇတီႇတႆးဝႃႈ ဢၼ်ၼႆႉ ထၢမ်ၶိုၼ်းၶူၼ်ႉႁၼ်မိူဝ်ႈၶူၼ်ႉမႃး မွၵ်ႈဝူင်ႈပၢႆၼၼ်ႉၼႃႇ ထၢမ်ၶိုၼ်းဢၼ်ၼႆႉၼႃႇ။